Hoy, mga kabayot! So welcome again to my channel. So for today's video, so kung makita ninyo, mga kabayot, rugya ako tulad sa may baybay kang San Joaquin. So medyo lapad rugya ang mga bato-bato. So ang bato-bato rugya, mga kabayot, tawag rugya is hunas dya tawag, mga kabayot. So nadumduman ko pa, kang gamay pa ako, actually, mga kang high school ko, mga kabayot, so gapanghunas kami. So, ang hunas gali, amo ra ang shell. Kung sa bahul tana, matawag mo siya nga, ang iban tana taho ra iyo, bato. Basta, part of a shell tana. So, kar-on, may nakita ko rugto nga nagapanghunas. Check natun kung anong tsura kang hunas para mabal-an kang mga iba nga wara nakamaan. Unlike kan-o, nadumduman ko kang gamay pa ako, ang hunas pa is umpisa rugto karayu. Wow! Nandyan kara. Nandyan, dyan. Asta sa mga didya lang man. Pero tulad, na-wonder lang ako, kay abi ko marigos ako sa baybay. So, asta run rugto sa punta-punta gid, nan. So, tama run gid tana kalapad. So, kan-o kara, imaw ako pa kami ka akun nga mga bugto, amo man namun sa mga pihak balay, rugto sa may kanamun. So, baw, tagahapon. Permi gid kami kapanghunas kay, syempre, hambal na kuno, namit bay ang hunas bay. Ano gani ang makuha mo sa hunas man? Basta, lipat ako. Basta namit ang hunas sabawan kag butangan ti balunggay, so sampat run pagkaaga. Kung manghunas kamo tagahapon, kadya abi nga hapon, so paluadun mo ra tana ang hunas, and then, pagkaaga na kara, nakaluad run, nakagwa run ang mga kinan-an kang mga shell kara, kang hunas, kang pakinasun, bali paggwa na kara, tinlo run tana, so pwede run tana lutuon. So, ingredients mo man lang dyan kara is, ano, balunggay man lang. So, namit run ang higop namun, mga kabayot. Siyempre, pinangabudlayan namun to pagbuul kang hunas. And then, pagkaaga, amo to sabawan. So, namit gid to higop namun. So, dyan ako tulad sa, bali, amo run gid dyang tunga-tunga. Amo gid dyang center. So, check natun to kung may nabuul sanda nga pakinasun. Wait lang. So, amo dya kalapad ang hunas, mga kabayot, eh. Nan. Diba? So, check natun to kung ano ang tsura kang hunas, kag kung raku ang nabuul nanda. Ante, pwede ka lantaw ti kahunas, te? Kapakinasun. Raku nabuul mo, te? Ambi? Ante, ano oras ka rugya nagbuul ka inyo nga pakinasun? Ha? Alas 3:00 tani nagdulhog. Ambi bala, te. Ay, gamay lang, oh. Gamay. Ay. Yan naman da, i-vlog. So, mga kabayot, amo dyang hunas ayo. Amo dyang shell. Ano oras ka nagkadto dya kaina, ante? So, time check natun, mga kabayot, it's already 5 PM. So, alas 3:00 dya kagina nagkadto si ante. Tagahapon ka kadto ka rugya, te? Aw. Ang gamay lang dya, mga kabayot, no? Amo dya, oh. Nan. So, amo dya, mga kabayot, ang hunas. And then, kung maluad dya, so, bali tulad kadya paluadun. Amo ra nga may dara sanda nga plastic kadya, kay ginadara nanda nga para magluad ang hunas. Ang shell gali. Para pagkaaga, pwede run tana sabawan. So, dapat may dara kamo nga plastic nga extra para butangan kadya. And then, ante, ano gani ginagamit ikaw panghunas, te? Ha? Ano gani ginagamit? Ano gamit? Akun bay kan-o alima lang man. Paya ako. Imo, may paya ikaw? Ti diin ang paya mo bay? Ay, ari. Ato, sa. So, amo dya, mga kabayot, ang paya ni ante, eh. Akun, di takun kasaho kan-o maggamit ka paya, kay hindi ko bay makapanghuna akun ang shell. So, amo dyang ginagamit lang, ha? Panghunas. Ma, ano? Wait lang. Pilas ikaw kung may ano. So, try natun, mga kabayot, mabuul kang hunas. So, may mabuul ako pa. So, amo dya, mga kabayot, mga yellow, mga yellow. Mga shell dya, mga kabayot. Wait lang, try natun bala manghunas. So, bal-an ta kan-o, mga kabayot, magurwa ang hunas kung malinum lang. So, kung ano, magsirum-sirum run kara, I think mga 6 run kara nga dulum-dulum. Nan, amo ra pagurwa na kang ano. And then, kami tana, siyempre gamay lang amon mabuol. Amo ra ibaka-baka man kami kabuol. Pwede na! Natun ito, mga kabayot. Nan, may nabuol ako, kabayot, di ba? Nan, amo run ra. So, ang umpisa, ukay-ukayun mo lang man ang imo nga dyan, nan. Lantaw lang ikaw dya, karay. Amo lang ra kasimple, mga kabayot, no? So, samtang kung wara ka man lang ti obrahun sa balay mo, so, manghinas ikaw, may dapli ka pa. So, kan-o kay indi pa uso tan-o ang mga cellphone-cellphone kara, baw, amun, tagahapon kami gapanghinas. Wala oh, bahul. Nan, parehas ka dyan, mga kabayot. Wow! Oh my God! Wow! Ay, may nabuol ako run dya. So, tugro natun dya kay auntie. Nan, gapilit-pilit lang ra sa mga ano, ray, nan. So, nakakita run ako kahinas, apat run ka bilog. Wow! Mas nami tana kara, mga kabayot, kay gadukut lang ra sa mga bato-bato. Ay! A few moments later. So, mga kabayot, amo run dya nabuol ko nga shell, ang akun nga pakinhasun. So, four ka bilog eh, bahul-bahul dya ang sara. So, itugro natun dya kay auntie kay mauli run sanda. Kay anuhon ko man dya kaluto kay apat lang ka bilog, di ba? So, next time, mga kabayot, tiyempuhan ta gid nga magkadto ridya sa baybay. So, kung ridya ikaw sa may banwa kang San Joaquin, so makita mo sa babaw ang San Joaquin Sports Stadium na rigto. So, sa dalum na kara, amo ra ridya, may pakinhasun dya ra nga ano. So, amo dya itugro, auntie. So, amo dya, mga kabayot, mga garagmay pa tana nga shell. So, ibilin lang natun dya sa baybay kay indi run man tana kara maano, mas mayad ra magbahul. So, amo lang dya ang bahul nga itugro natun kay auntie. O, di ba? Ta! Ta! Dya pa sara, eh? Oh my God. So, time check natun, mga kabayot, it's already 5:30. So, marigos run ako kay super gin-ot run. So, na-miss ko lang dya magkadto kag manghinas. Ante, ginatipon mo ra, te? Ginatipon mo ra tapos pagkasunod adlaw pa gid lutuon. Ang hunas. May nabuol ako bahul eh. Aba! Raku ra daad buol ko kan-o, no? Ako man gid. Gani. Ako may isabay, ti, gamay lang po. Gani. Kung duro kami, ante, duro. Okay run na. Ay, okay. Kan-o gani, amo man ra buol ko, pero ang sabaw na, baw, galapaw-lapaw. Pwede na yung sabawan. Namit mo dyan. Thank you. Gumagyaw. So, mga kabayot, hasta ridya lang ang akun nga vlog sa panghunas ko ridya sa may baybay, sa banwa kang San Joaquin. So, kung bag-o lang kamo sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe. And please click the notification bell para updated kamo sa mga videos ko. So, ihoy, mga kabayot, ihoy San Joaquin. Thank you for watching on this video. Babush, and have a nice day.